མཁན་མོ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨ་ཅང་ལེ་རང་བི་པ་ས་ན་མང་པོ་ཅོས་མཛད་ཀྱག་ཧ་ལ་ལེ། ཏེ་ནེ་བི་པ་ས་ནའི་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་ཞིག་མོལ་ན་ལེ། ད་བི་པ་ས་ནའི་སྐོར་ལོག་ད་ང་ཙོགས་སེ་མི་ཕལ་པ་ཞིག་གི་མང་པོ་ཅིག་ཞུ་ནི་ཡ་ལེ། ཨིན་ནའང་ང་ངའི་ཉམས་མྱོང་ཙ་པིག་ཡོད་ཡ་ལེ། བི་པ་ས་ན་ད་ལ་དྭགས་སི་སྐད་དེ་ན་ཞི་གནས་ལྷག་མཐོང་ཞུའ་ནོག་པ་ལེ། སེམས་པ་ཞི་གནས་ཅེས་ཏེ་ནེ་ལྷག་མཐོང་ཟེར་ན་ཅི་ཚང་མ་ཧ་གོ་ཅེས་ལ་ཡ་ལེ། ད་དང་དེ་རིང་ང་ཨི་ཟུག་སོང་དུ་འདུག་རྒྱ་གར་ན་S.N. གོ་ཡིན་ཀ་ཇི་ཞུ་མཁན་པོ་སྐྱོད་དེ་ལེ་འཛམ་བུ་གླིང་ན་བི་པ་ས་ནའི་ཀོརས་ཤིག་མི་གུན་ན་ཕུལ་ཏེ་ཏེ་མ་ཤུར་ཆ་རུག་ཡ་ལེ། བི་པ་ས་ན་ཏེ་ན་ཨིན་ནོག་པ་ལེ་ཞི་གནས་ལྷག་མཐོང་ཅོ་ཅེས་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་ཧ་གོ་ཅེས་ཏེ་ནེ་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཅེས་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་རང་མཁྱེན་མཁྱེན་པའི་ནོག་ལེ་ཤེས་རབ་སྣ་གསུམ་མེད་ཀྱག་ལེ་ཐོས་བསམ་སྒོམ། གོ་མ་ཆོས་པོ་ཐོས་གོས་ས་ནོག་ཚོར་གོས་ས་ནོག་ལེ། ཏེ་ནེ་བསམ་ཟེར་ཏེ་བསམ་པ་བཏང་ནོག་ལེ། ཏེ་ནེ་ལག་ལེན་ཅོ་ཅེས་ལ་སྒོམ་ཟེར་ནོག་ལེ། ཏེ་ཕི་ཞག་མ་10་བི་པ་ས་ན་མཛད་ན་ལ་དྭགས་པོ་སུ་ཞིག་མཛད་ན་སྐྱོད་དེ་ལེ་ཨི་ཀ་ས་བུ་མཛད་ཉན་ཅེས་ནོག་ལེ། རྒྱ་གར་ལ་ཀ་རུ་མཛད་ན་མཛད་ཉན་ཅེས་ནོག་ལེ། བི་པ་ས་ན་ཏེ་ན་ནོག་ལེ། ཨོ་ལེ་ཏེ་ནེ་གོ་ཡིན་ཀ་ཡོད་ཀྱག་པ་ལེ་ཁོང་ངི་ལོ་རྒྱུས་ཤིག་ཙ་པིག་གསུང་ན་ལེ། ཁོང་ངི་ལོ་རྒྱུས་ལྟ་མ་ནེ་ཡ་ལེ་པད་བུ་གག་སྟེ་ཁྱོང་རག་ལེ། ཁོང་མཚན་ཁོ་རང་ཡིད་དུ་ཡོང་ནོག་ལེ། མ་བླ་མ་ཆེན་མོ་ནོག་ལེ། ཁོང་རྒྱ་གར་པ་ཞིག་ཨིན་ནོག་ལེ། ཨ་རུ་མཱན་མར་ལ་ལྟམས་ཀག་ལེ། ཏེ་ནེ་མཱན་མར་ལ་ཁོང་དགུང་ལོ་ཆུང་ཟ་ནེ་མཱན་མར་རི་མ་མི་ཕྱུག་པོ་ཞིག་ཨིན་ཀག་ལེ། ཨིན་ཌས་ཊྲིས་མ་མི་ཕྱུག་པོ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་རང་ཚེ་སྔོན་མའི་ཁོང་རང་བག་ཆགས་བཟང་པོ་སྐྱོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་བི་པ་ས་ན་མེ་ཌི་ཊེ་ཤན་ཁོང་རང་དགེ་རྒན་ཡུ་བ་ཁིན་ཞུ་མཁན་ནང་མཇལ་ཏེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་ན་མ་ནེ་རྟོགས་པ་སྐྱེས་མཁན་བླ་མ་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ལེ། ང་ད་ཁོང་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཙོགས་ཚོར་རག་ཡ་ལེ། རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ནང་ཁོང་ན་སི་རི་ཕ་རག་ཅིག་ཚོར་རག་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་དགེ་སློང་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ལེ། གོ་ཡིན་ཀ་ཇི་ཨི་ཟུག་གི་གྲེས་ཞུ་ནོག་པ་ན་མ་ནམ་མཁན་བཞུགས་ཏེ་ནོག་གྲུབ་པ་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ལེ། ཏེ་བས་གོ་ཡིན་ཀ་ཇི་མང་པོ་ཅི་ཞུ་ནི་ཡ་ལེ། མ་བླ་མ་དྲག་པོ་ནོག་ལེ། ཧ་ལས་ཤེས་ལེ། ད་ས། ཏེ་ནེ་ཁོང་མཱན་མར་ནེ་རྒྱ་གར་ལ་སྐྱོད་ཟ་ན་ག་ཟུག་ཤ་ཨི་ཟུག་ཨི་བི་པ་ས་ནའི་སེན་ཊར་ཚང་མ་ག་ཟུག་ཤ་ཙུགས་ཀྱག་ལེ། ད་ཏེ་བོ་ཟུག་འདུག་པ་ལེ། ང་དང་བོད་པའི་ནང་ཨི་ཟེར་ཅེས་ཡོད་ཀག་ལེ། སངས་རྒྱས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་ལོ་2500་ཡིག་ནེ་ཡང་བསྐྱར་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་རྒྱ་གར་ལ་དར་ཡིན་ཟེར་ཏེ་ལེ། ཏེ་ན་བོ་མཱན་མར་ལའང་ཡོད་ཀག་ལེ། ཏེ་ནེ་རྟེན་འབྲེལ་ཨི་ཟུག་སོང་ཏོག་ལེ། དག་ས་ལྟས་ཏེ་ཀེ་ན་གོ་ཡིན་ཀ་ཇི་སེ་ཁོ་རང་དངོས་གནས་དྲང་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་པོ་ཡང་རྒྱ་གར་ལ་ཡང་བསྐྱར་ཡར་རྒྱས་སལ་མཁན་པོ་ཏེ་བོ་ཧ་གོ་རག་པ་ལེ། ཏེ་ནེ་གོ་ཡིན་ཀ་ཇི་ནང་མཉམ་པོ་ཡིན་ན་རྟེན་འབྲེལ་ལྡེ་མོ་ཞིག་ཏེ་བོ་སོང་ཏོག་ལེ། ཨི་ཟུག་གི་ད་ཁོང་སྐུ་ལོག་སྤེ་ར་མང་པོ་བཞུགས་ཡོད་པ་ལེ། ཁོང་དང་པོ་རྒྱ་གར་ལ་སྐྱོད་ཟ་ནེ་ལེ་མཱན་མར་ནེ་ཆོས་སལ་ལ་སྐྱོད་ཟ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་རིང་བསྲེལ་ཅིག་བསྣམས་ཏེ་སྐྱོད་འདུག་པ་ལེ། ཏེ་རིང་བསྲེལ་པོ་བསྣམས་ཏེ་ཀལ་ཀ་ཏ་ཨེར་པོར་ཊ་ག་ཅབ་བབས་ས་ན་མཉམ་པོ་པུ་ར་རྒྱ་གར་རི་ན་ས་འགུལ་ཡོང་འདུག་ལེ། ཏེ་རིང་བསྲེལ་ལེ་བཞག་སྟེ་ལེ། ཏེ་ནེ་གོ་ཡིན་ཀ་ཇི་ཐོ་རེ་སྔ་མོ་པེ་པར་རི་ན་ཅེག་མཛད་ཟ་ནེ་ཨེག་ཟེག་ཊ་ཊའིམ་ཏེ་རུག་འདུག་ལོ་ལེ། ཏེ་གོ་ཡིན་ཀ་ཇི་ངེ་ན་མ་ནེ་མ་བླ་མ་དྲག་པོ་ནོག་ལེ། བླ་མ་མཐར་སྐྱེལ་ལེ། He is very complete teacher ལེ། ཏེ་ནེ་ལ་དྭགས་པ་གུན་ནི་ད་བི་པ་ས་ན་ཅོ་གོས་ཤེས་པོ་ཙམ་ཞིག་ཁག་ཆེན་ཨིན་ནོག་ལེ། ད་ལ་དྭགས་པ་གུན་ངེ་ན་ད་བསོད་བདེ་བསོད་ནམས་ཡོད་པ་སང་ན་ཅོ་ཅོས་ཨིན་ནོག་ཅི་ཟེར་ན་ལ་དྭགས་པ་ན་ཐོས་ནང་བསམ་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་རང་མཁན་མོ་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ངའི་ཨིན་ཊར་བིའུ་ནེ་ན་མཛད་ད་ནོག་ད་ཉེ་རང་ཨི་ཟུག་གི་ད་ཚང་མ་བོད་དི་ཚང་མ་དགེ་ལུགས་ས་སྐྱ་ཚང་མ་དྲག་པོ་ནོག་པ། ཨིན་ནང་བཀའ་བརྒྱུད་དི་ན་ཏེ་ནེ་ལག་ལེན་ཉམས་ལེན་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག་པ་ལེ། ཏེ་བོ་མཛད་ན་ཏེ་ལ་དྭགས་པ་ན་ཏེ་ཡ་རི་ནོག་ཡ་ལེ། ཐོས་ནང་བསམ་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་ད་སྒོམ་ཅོ་ཅོས་མ་ཟ་རུར་ནོག་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ཨི་བོ་ང་ཞའི་ཟེར་ན་ད་ང་ཞའི་ཚོགས་པ་ཙོགས་པ་ལེ། དག་ས་ཨི་བོ་ཧྥི་རི་ཕུལ་ལ་ནོག་ལེ། ཏེ་ནེ་ན་ནིང་ངེ་ན་སྐྱབས་མགོན་ཆེ་ཚང་རིན་པོ་ཆེ་ཆགས་ཏེ་ང་ཞའི་རྟེན་འབྲེལ་ཅོས་མེད་ལ་ཨུར་སི་ཡང་ངེ་ན་སེན་ཊར་ཆུང་ཞིག་ང་ཞའི་ཆོས་གྲོགས་ཚང་མ་ཝན་ལ་པ་ཁས་ཀར་ཁོང་ཝན་ལ་པ་སྐྱོང་ཞིག་སོང་ལེ། ཁོང་ཏེ་ཀ་བི་པ་ས་ན་སེན་ཊར་ཞིག་ཕེས་ཏོ་རེ། ད་བི་པ་ས་ན་ངེ་ན་ཨི་ཟུག་འདུག་པ་ལེ། མ་ནེ་བི་པ་ས་ན་མཐར་སྐྱེལ་ཆ་ཅེས་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་ཡང་བསྐྱར་ལ་དྭགས་ལ་ལེབ་ཅེས་པོ་ཀོའི་རོག་ན་ཧི་སག་ཏ་ལེ། ཨིས་ཀོ་ཀོའི་རོག་ན་ཧི་སག་ཏ་ལེ། ཏེ་བོ་འདུག་ག་ལེ། ཀ་ས། ཏེ་ནེ་ཉེ་རང་ཉམས་མྱོང་ག་ཟུག་ཞིག་ཆ་ཏེ་ཨིན་ལེ། བི་པ་ས་ནའི་ཐོག་ང་ཉམས་མྱོང་ད་ཅི་ཨིན་ཡོང་ལེ། ཨིན་ན་ང་ཙ་པིག་ཞིག་དྲན་པ་བརྟན་པོ་སོང་སྟེ་རག་ལེ། མགོན་པོ་པའི་མོལ་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་པོ་ལེ། མ་ཡེངས་བསམ་གྱིས་དྲན་པ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་གཞུང་ལམ། བི་པ་ས་ནའི་ལག་ལེན་ཅོ་ན་མི་ན་ཧྥ་རག་ཞུ་ཡང་ཁྱད་ཡོང་འདུག་པ་ཀ་ལེ། ད་ང་ཅང་རྟོགས་པ་སྐྱེས་ཏེ་མེད། ཨིན་ན་ངེ་ན་ལམ་ཚིལ་ལ་ཞིག་ཐོབ་སྟེ་ནོག་པ་ལེ། བི་པ་ས་ན་ཟེར་ཁན་བོ་ཞག་མ་ 10 ཅོ་ན་ཏེ་ནེ་རང་རང་ངི་ཚོད་དེ་རང་རང་ངི་ཚོད་དེ་རང་རང་ངི་ཅི་ཙོགས་རྟོགས་པ་སྐྱེ་རུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཉམས་མྱོང་ཡོང་འདུག་ལེ། ད་ས་ང་ཕན་ཏེ་རག་ལེ། ལེ། ཡང་ཅི་ཞུ་ཤ་ཤོད་ལེ། ལ་དྭགས་སི་མི་མང་ཚང་མ། མི་མང་ལ་ཏེ་ན་ཞུ་ཡོད་ཡ་ལེ། ཀི་བསོད་བདེ་བསོད་ནམས་ཡོད་ན་ནིང་བི་པ་ས་ན་ཅོ་ཟ་ཏེ། བསོད་བདེ་བསོད་ནམས་མེད་ན་ནིང་ཏེ་ནེ་ང་རྒྱལ་ལེ་ན་མི་གུན་ཉེ་ན་ཨིན་ན་པེ་ནེ་ན་མགོ་སྐོར་སོར་ཏེ་ལུས་ས་ནོག་ཡ་ལེ། ང་མོ་ཀོག་ལངས་དང་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ཅོ་ནོག་ལེ། ཉི་མ་ཚེ་རིང་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ཅོ་ནོག་ལེ། ཨིན་ནའང་ཚད་དང་ལྡན་པའི་བླ་མ་ཞིག་ཡོད། མི་ལ་རས་པའི་མོལ་ཏེ་ནོག་ལེ། མི་ལ་རས་པའི་མོལ་ཏེ་ནོག་ལེ། ཚད་དང་ལྡན་པའི་བླ་མ་ཞིག་ང་ཏང་བཙལ་དགོས་ས་ནོག་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་གི་ནེ་ཆོས་ཞུ་དགོས་ས་ནོག་ལེ། བླ་མའང་ཡང་ཡོད་གི་ཚད་དང་ལྡན་ཁན་རྟོགས་པ་མེད་ཀ་ཏེ་ནེ་ཏེ་འབྲས་བུ་རྒྱལ་ལ་བིང་ང་མི་ནོག་ལེ། བླ་མ་ང་ཏང་བཙལ་དགོས་ས་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ང་རང་ལ་ཅི་འདྲ་ཞིག་འབྲུག་པ་བཀའ་བརྒྱུད་པ་སོང་པ་ཨི་གུན་ཆུང་ས་ནེ་ཉན་ནེ་འདུག་པ་སང་ན་ཏེ་ང་ཚེ་དད་པ་སྐྱེ་རག་ཡ་ལེ། རྗེ་སྒྲ་བསྒྱུར་མར་པའི་ཞབས་ལ་འདུད། ཆོས་ཟབ་ཉམས་ལེན་བྱེད་འདོད་རྣམས། འུ་ང་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨ་ཞང་ལེ་རང་ངི་བི་པ་ས་ན་ཚེར་ཙམ་མཛད་པིན་ལེ། ཚེར་མང་པོ་ཅོས་པིན་ཡ་ལེ། ཚེར་མང་པོ་ཅོ་ཅེས་ལེ་ཅང་དྲག་པོ་མ་ནོག་ལེ། ཚེར་ཏེ་ཅུང་ 20 ཅོས་པིན། ཨིན་ནའང་མི་ཡ་བག་ཆགས་ཡོད་ན་གོ་མ་ལེ། ཚེ་སྔོན་མའི་བག་ཆགས་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་བི་པ་ས་ན་ཐང་ཞིག་ཅོ་ན་ངེ་ན་མ་ནེ་རྟོགས་པ་སྐྱེ་ཡ་ནོག་ལེ། ལམ་བེ་ཡ་ནོག་ལེ། སྡིག་པ་གྲོལ་ལ་ནོག་ལེ། ཏེ་ནེ་ངེ་ན་རིགས་ཤིག་ག་ཚེ་སྔོན་མའི་བག་ཆགས་ཨི་ཟུག་བཟང་པོ་ནོག་ལེ། མ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་ནམ་ཙོགས་ཐོས་ཙམ་ནེ་ངེ་ན་པ་ཁོ་ཐར་རྒྱལ་ཆ་ནོག་ལེ། རིགས་ཤིག་ངེ་ན་འོ་ཏེ་མར་ན་ཀོ་བོ་ར་ཙོགས་ལ་ངེ་ན་ཀོ་ན་མར་བོ་ན་བན་ཆེ་མ་ནེ་མར་བོ་ཀོ་ཐིམ་མ་མེད་ཟེར་ནོག་ལེ། རིགས་ཤིག་ཙོགས་ཆ་ནོག་ཆོས་ཟེར་འདུག་ན་ངེ་ཚང་མང་པོ་ཅོས་པིན། ཨིན་ན་ང་རི་ཚོ་ཏེ་ཉམས་མྱོང་ན་ང་རི་ཚོ་ཏེ་ཨ་ཟུག་ཅིག་ཤོག་ལེ་ཕའི་ད་ཆེ་ནོག། ང་ཏེ་ཁྱད་པོ་ཡོངས་ཏེ་རག་ལེ། ངས་དག་ས་གཟི་ཅིག་ཅིག་ཏེ་འོན་ལེ། ཨི་བི་པ་ས་ན་བོ་ལ་དྭགས་ནང་འཛམ་བུ་གླིང་ན་ཁྱབ་བསྒྲགས་བཏང་ཟེར་ལེ། ཏེ་ལ་དྭགས་སི་མི་མང་ལ་ངས་ སྐྱོབ་པ་དགོན་པའི་ཨ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་པ་ལེ། ང་ཏང་ཆོས་ལུགས་ཤིག་ཏེ་བོ་ངས་ལ་དྭགས་པ་གང་པོ་བཏང་ཅིག་ཟེར་ལེ། སེམས་རྩེ་གཅིག་གདུང་བས་གསོལ་བ་འདེབས། བླ་མ་ཁྱེད་རང་ལྟ་བུར་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ་ཟེར་ལེ། བླ་མ་ཙམ་ཞིག་ཁྱོད་དུ་དེ་བྱིན་རླབས་ང་ཐོབ་ཤིག་ཟེར་ཉེ་ན་མི་ན་སྤོབས་པ་ཡོང་དགོས་ས་ནོག་ལེ། ང་ཏང་བླ་མའི་སང་ཆུང་ཅིག་ཁྱོད་ལ་ཨི་ཟུག་སྡུག་ཅེས་མ་ནོག། བླ་མས་ང་ཏང་འཐེན་ན་ནོག་ལེ། སངས་རྒྱས་སི་ལམ་དེ་ཁྱེར་ནོག་ལེ། དཔལ་ཆོས་དབྱིངས་ཀྱི་ཡང་དཔལ་ལེ་ཆོས་མཐའ་དབུས་མེད་པ་ཀུན་ལ་ཁྱབ། ཆོས་སྐུ་རྡོ་རྗེ་འཆང་ཆེན་ཡང་དྲན། སེམས་རྩེ་གཅིག་གདུང་བས་གསོལ་བ་འདེབས། བླ་མ་ཁྱེད་རང་ལྟ་བུར་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ། ཨི་བོ་ངས་ཟེར་ཏེ་ཨིན་ལེ། ལ་དྭགས་སི་མི་རེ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 ་ཨི་ལ་གླུ་བཏང་ཅུག་ཅིག་ཅེས་ཟེར་ནི་ཨིན་ན་ན་བྱིན་རླབས་པའི་སྟེགས་ལེ། བླ་མ་ཁྱེད་རང་ལྟ་བུར་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ། ཨ་ལེ། གནས་སྤྱི་གཙུག་ཉི་ཟླའི་གདན་སྟེང་ན་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་སྐྱབས་སུ་མཆི། དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་ཡང་ཡང་དྲན། སེམས་རྩེ་གཅིག་གདུང་བས་གསོལ་བ་འདེབས། བླ་མ་ཁྱེད་རང་ལྟ་བུར་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ་ལེ། ཨི་བོ་ངས་མི་ཤེས་ལེ། ལ་དྭགས་སི་མི་ཚང་མ་ཨི་སྒོམ་རྒྱབ་ཅེས། ཏེ་ནེ་བླ་མ་ཚང་མའི་མཚན་ལེན་ཅེས། ཏེ་ནེ་བླ་མ་ཚང་མའི་ཀ་ནེ་བྱིན་རླབས་ཞུ་ས་ནེ་བླ་མའི་ཏེ་ནེ་ཆུན་ཆོས་ཏེ་མི་འདུག། བླ་མ་ནང་ཁོ་རང་ཞབས་ཐམས་ཏེ་འདྲ་འདྲ། བླ་མ་ཁྱེད་རང་ལྟ་བུར་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་གསོལ། ཉེ་རང་ན་ཅི་ཀོ་ལི་ཊི་ཡོད་ཁྱོད་ཡོད་ཏེ་བོ་ང་ཐོབ་ཤིག་ཟེར། ཏེ་བོ་ངས་མི་ཤེས་ནི་ལེ། ཟིན་ད་གི་ན་མི་ཚེ་ནང་ལེ། ག་ས་ཕྱག་འཚལ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ནི་ཨ་ཅག་ལ་ནི་མཚན་ད་ཚང་མ་ཤེས་ས་ནོག་ག་ལ་ལེ། ཨོ་ལུས་དང་པོ་ཤེས་ས་རོག་ལེ། ཨོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཨ་ཞང་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། Thank you ཁྱེད་རང་།